Prothom pé ngolu milbo pé jonmo poda. De, oro pisot ngolu asin da, na, na. Ngolu hin ijira lo mane tolik lada. Émpi ané pé bí gokda kintu ngo bí, ngok bulké, ngok pa:nam ko dung. Ngom ka bulu no gíla:do ni émna, ngom tinam ma pidan kang Mising ragam, ngok bul, ngok dek ko dung. Oro mane ngoi gísa, gíka, gíto, kut kamínsi. Ngo kintu puno ludun na. Ngo to kinmang édémpé bulukké power dungnam dém kinmang. Oro ké bísin, o no édémpé ngo burma gela no édémpé luidun no tanmang. Dekhai kamínsi ne. Émna mane bulu hin bí gajon ko da pé guruma, suruma buluké 10 jon ko gítak. Oro ké ngo bí kinsumangai kintu hopunote bhaba nasilu bulu je édémpé bulu tung aipé torsa toto. Pila bulu hin bulu ka okai dém. Hey guys, apun YouTube channel sopa, harula kota kumik silungku, jetu nolu apungai kinda rupa, Ononto Tai, nolu apungai bím, Jiburi émna kangkinda, Jiburi mé jehetu, Gogamukh train station no, hijira kídí dé kapila bím duton, so apungai mane, sim ngo odok bikhoy ajo ko nom nubi, aru logote, sékké bul an, bul da sékké dungan so odok bikhoy ngo sur apungém, léngkan bisa apungé video sim ikima pé katoka. Odok gotonat kabika jin. So ngo bí, ngo mane, édé kídí buluk rule kírím kinmangai. Oroké ngoluké ngom tulidung émna guruma bí ngo maipé gogla dungai, Mising ané, ané pé Pema da nom apun kangkinda. Haira tuliye mín ngok ko sop gípolang. Émna bí gogdagai. Oroké sin dé rule dung Jiburi nom ngo aima mangge mang. No gípolang. No démpé tuliyo. Oroké ngo okai ko pama pé, no démpé tuli lama. Oroké sin aji bottak duda. Kintu ngo édé kídík kinmangai. Kinmala oroké bí goktok tul dungai, oroké Kangkan bí, Kangkan bí lukang okai ngom guruma émna, bul buja bujim lubipo. Acha, acha, acha. Oroké bí lukang ngo guruma, bí ngo mangka, ako bulu da, oke. Ngoi dubong émna, ngo hin mamursuto, émpi oroké ngo lukang, no guruma bul bo okolo guruma. Émna mani, bí ngom luto, aima luto ngo guruma sém. Put kamínsulai Gogamukh do gílai. So émna na, ngo hin mane lumurto, karon ngo tu aipé kinmangi. Ngo bí ngo mai Payal gokdai no gítokto nom ngo kangkindang no video kala maipé mé poda. No hin mane originally ijira mang no asin dé ijira ka bí. Émna na, bai ribo duita tinta ngo dungi. Agot dung ngo jeneke nulu okkai feeling dém si kalang, Hindi lo tali, émna odo bujia. Than ngoluké, prothom pé ngolu milbo pé jonmo poda. De, oroké pison ngoluké asin da, na, na. Ngo dém hin ijira lo mane tolik lada. Émpi ané pé bí gokda kintu ngo bí, ngok bulké, ngok pa:nam ko dung. Ngom ka bulu no gíla:do ni émna, ngom tinam ma pidan kang Mising ragam, ngok bul, ngok dek ko dung. Oro mane ngoi gísa, gíka, gíto, kut kamínsi. Ngo kintu puno ludun na. Ngo to kinmang édémpé bulukké power dungnam dém kinmang. Oroké bísin, o no édémpé ngo burma gela no édémpé luidun no tanmang. Dekhai kamínsi ne. Émna mane bulu hin bí gajon ko da pé guruma, suruma buluké 10 jon ko gítak. Oroké ngo bí kinsumangai kintu hopunote bhaba nasilu bulu je édémpé bulu tung aipé torsa toto. Pila bulu hin bulu ka okai dém, okai kapila démpé bí lukiyén ji bulu bam. Kintu aipé bosai pam na sap kata gai. Oroké mane ngo hin aipé lumurto, oroké gísa na Gogamukh to tuli lungai. Édémpé ngo okta ani besi ko ito. Oroké Mising ra mé hin adum rupa ngom bidungai. Aida. Kapiye boni, nulu makeup na pé lagida, nulu sena bam na pé lagida. Oroké video ida goma ida ham hin gídang ekunai. Na apíngé ijira émna kisuman na comment bida, émna, émpé luidagai kintu apíngé poisa ém bidagai de. Same. Oroké bulu gíyén namo pikawa nango dukku sila tamang. Aroké motpé bulu hin agling saddo gítak, aro hin malang aipak lingka. Aroké lui re lai bí tanmang. Émna mane aroké édé gotona dé démpé. Aroké ijira lokké buluké rule dungnam dém jodi tanma mílo. Démpé raiji saiji kinma bulu pulla démpé mane okkai. Émna. Ém sékon Mising ragam ngom je démpé léngtato. Émna nulu asin ara do méma biyo. Nulu Jiburi bí. Agot do kabida gajin so video hin bonaiye nulu aro kali rang mílo. Aroké dil, aroké ngok agí kokkai sém ngo malaru mai. Karon ngok picture ikabong i. Papu dé ijirang aro puttom nai. Aro ngolu ghotona cholilo. Aro kapé mai sibila émna ngo kummo kummo kintu Mising ragam sé. Nichoi. Aroké ngokké bona bhul de. Nichoi. Aroké mane hijra ami émmílo hijra aroké bojérungko community duda ei. So buluké bojérungko rule regulation duda. So break pa mílo édé ajo ko buluk mane community kídé punishment eta diye aru. So, tenekuwa kotha. Jeniba ngo gurumai, bí ngokké banne. Aroké bí ngo motak, omma. Jodi omma dé bí, omma dém tu luir pai. No dop gíto. Gapo to kom nang ajo ko kelimeli ngo mílo, oro bulu agling sala, buluké dungu dém hi seblara. Buluké dé rule bo, ijira lok ké. Buluké rule bo. Rule buluké. Émpé mabu mai mul mak bujai to. Émpila na ngom bí. Raije lo pulla, septa bo na dungu ajo kato. Are ngo maimang, karon ngo ané dé pang ngo. Nai, ané dé tu no luiri we. থাকিব। Protyek luinam pisot aru tatto maje, ami akom tatto. Hoi. Émpila su ako airung kubong. Nichoi, nichoi. Nichoi, émpila airung kubong. Nichoi. Émpila ngoi nokkom bulum maimang ngai na ya upa tani. Au kong ngoluk Mising tani. Hoi. Ngono bulum okol lo gémpak lai. Hoi, hoi. Okolok démké lai. Hoi, édé na do. Émpila ngo aru nije haboti loisu aru. Hoi, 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 hoi. Édokké sé Kangkan émdai. Kangkan émdang ngom apíng Mising ragam dé kangkindu ngom, dorna tarka senelong karon ngom aminém Kangkan Pegu émtang Jonai Murkong Selek. Hoi. Mane ngo okkai ma Jiburi mai ngok behen pé émna bím gokda mane ngok galti bikang. Aru lenzing émna kuin mane collection ga ngo gíboka ngo 4 bosor pas agot do ngo collection dagai. Kintu sé bai buluk okkai do train no collection mai ngo lidut gídagai ngok problem kamangai. Aru bé buluk gísala tolo collection to ngo mane lusukana. Ngo Jonai so guruma ém no galti luma de. Ngong mani mona mempikana. Aruké mane aruké bulum gíbotak bon ké bul longkon do gíkamda. Odo gídak do bulako buluk okka sela kurém gémsuka. O gémsuge la jen aruké mane o ngom bí phundak bora, Jiburi bona ké behen bona, Kangkan no guruma ké kapil bulum lulaman, kapil no Kajol mé lulaman, kapil bulum lulaman émna bí ngom luto. O ngoi luduban Rosmi, maka Rosmi ngom luduban, Kangkan no kangkindang malang, no room do galang apong tídak dak no lubisudu boda. Okon lubis ngoi no ko kundo bora behen aiyé hopa gísangge ko alosona lape. Émna mane mel dunga bona, ako longkon do ngo bím call kaku. Kajol mé na aruké yumé train do na, 8 baji do na. Aruké ko ngolu hin luta put kamínse yampo Gogamukh to gítokye. Aruké léngta kamínse. No sin aru guruma ngoin ok Jonai sokké anyé léngta kamínse. Sékon original, sékon duplicate. Odo pé kinyépé émna. Mane ngo sin luka. Oké CRC kuré lubidak Kajol bí milbong awom na. Oké bím aima aima luto. Apang kinkangku bím aima apang kabik sala ga mi kok kina. Aima aima bím luto no milbong no démpé ikang démpé sato no bím aima aima word pito. Mane ngo démpé api ko singo iyém na mémangai. Mane ko tolo apíngé kato Mising ragam tolo Gogamukh tolo píng dímít buka mín sanam ém. Ngoluké ka ma dé bulukké 12 jon ko gíta ngoni kan ko ngolum dumudam buto. Ko démpé puttamang bar punnam dé. Ko mane démpé durbol mang. Durbol mang mane ko thana tolo pin gíla ko mane ngolum apé apíngé katélung supa YouTube lo Insta lo upload télung. Ngolu katélung agin hagu kam ko kabik suda. O kabik suda ko Mising na mani pina. Ngolu dém pimure mitom Nei. Seven mamura mablai mang. Supak ngolu bujikangkubong. Bí Lakhimpur so guruma émna. Bí ma agotdo 2 bosor muro gogdagai. No sob gítok. No ngai khat bonaibi émna ngom luka. Ngo gígéma, nei, care to mane. Bí okkai mapé na ngom méngkana, ngom kap tinda nei, bí ngoluk company pé no méngkana. Oka mela mane ngo gítoma, gogdagai. Mistem lupa kablang kablang pa mobile lupoto ngolu kai deubar bojardo lenta kamun sim na bíngai ima ima road bito danger ngolu galti kan, oka ona okkai ha behen bulum na Jiburi behen bulum ngo pin monam monpikana, ngolu na bulum posainam monpikana. Mising rang sogong kubuk sudu. Acha, odokké je kinok mane, radokké anabo de manima nam pikabo nai. So tare olop punishment aro. Ngoné kainam monpikabo mane ngoné guruma guruma gil borbad bitobo né bulum. Apun Mising rang sé ngom kangkan bitona apun ngom lulung. YouTube losin bingabamna dung. Dona taka ki YouTube dung apun kada Mising rang kangkan bigamna kangkinda. So dia tako boroli bop. Kintu ngoluk galti kang. Hoi. Guruma baru, lethai tatbona gibo nai. Guruma, kaminna nok? Ngo kaminna Kajol Doley. Kajol Doley. Acha. Odokké jeniba nok andar lo na bulu age gera dunga bona. Aro sé ajonko dung, bulum sinema olop hirot kabika. বাইদেউ, আপোনাৰ নামটো ক'ব? নমস্কাৰ, মোৰ নাম মালা। মালা। মালা ৰাইচ। হয়। আচ্ছা, আপুনি কালি আছিলে নে? অঁ, আছিলোঁ। কালি কি কি হৈছিলে একচুৱেলি? কালি হৈছিলে মানে, এই দুইজন মানে, গুৰু আগতে কৈছে সিহঁতে আহিবলৈ। হয়। নাহে মানে। অঁ, আচ্ছা। তাৰমানে গুৰুৰ বিনা অনুমতিত মানে কামটো কৰি আছিলে। এইবিলাক কৰিব নোৱাৰে। কিবা এটা কমপ্লেইন হ'লে মানে আমালৈ গুচি আহে। যিকোনো কাৰণ, অকল কালিৰ কথাটোৱে নহয়, কিবা বেলেগ কেছো হ'ব পাৰে, নহয় জানো? বেলেগ হ'লেও মানে কমপ্লেইনটো গুৰুৰ ওচৰত আহিব। হয়। হিজৰা মানুহ হিজৰাকে বদনাম দিব ন? হয়, হয়, হয়। আমাৰ ইয়াত কমিউনিটি আছে, আমাৰ ডাঙৰ, আমাৰ গুৰু, মোতকৈ ডাঙৰ আমাৰ মা আছে। হয়। ইহঁতে জানে মানে কমিউনিটিৰ মাজত মানে বেয়া হ'লে বেয়া কথা ন, এইবিলাক বেয়া কথা পতা মেলা। হয়। সেইকাৰণে আমি মানে কালি সেইটো কৰিছিলোঁ, সিহঁতক বুজাইছোঁ, বহুত বুজাইছোঁ, সিহঁতে নুবুজিলে মানে সেইখন। Acha, guruma, ngo aru agomako tadsé jopa. Maning mapé mane khola khuli lubila péna. Bojérungko tani ludung bulu hijira ba hijirang émna. Asolote okon mane bulu. Nai, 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 okkai bona. Sé, Ananta, jeniba bai bulu na jeniba. Bulu mane, okkai bona hijirang mane, hijirang dui quality ko dudak bona. হয়, হয়, হয়। আৰে bulukké, bulu sin hijirang dui quality ko dung, ngolu tu original débong. হয়। Bulu sin bulukké dui quality ko, original tu mane, kanang bo merak. Hoi. Ha, hoi. Asolde bulu korakkom kabuyan, bulukké ontor dé tu kanang. হয়, হয়, hoi. Bulu ampirang ngolu community dé bulum ludak. Hoi. Third gender. হয়, থাৰ্ড জেণ্ডাৰ। হা, ngolum ludak একদম আমি কিন্নৰ। হয়। আমাক কয় কিন্নৰ। হয়। ইহঁতক কয় থাৰ্ড জেণ্ডাৰ। হয়। আৰু মেইনলি মানে ngo kinnam mote sin hijirar lokké dui tini prokarko duna. চ', এনেকুৱা থাকে। আৰু ইফালে বাইদেউজনী আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব? নমস্কাৰ, মোৰ নাম মুস্কান হয়। মুস্কান? জি। কালি আপুনি আছিলে? কালি নাছিলে? কালি মই নাছিলো তাত। আচ্ছা। মই ঘটনাৰ পিছত গম পালো। গম পাই পেলাই তাৰপিছত কাজলৰ মই ডিছকাছ কৰিলো, ইহঁতে আহিল, ইয়াতে আহি পেলাই মাফ খুজিল। আৰু মানে কাজলকো বুজাইছো, যি হ'ব লগা হৈ গৈছে, এতিয়াতো ইমান মানে কম বয়সৰ দুজনী। ইহঁতৰ আগতে মানে কিবা ফোনত কথা পাতি হৈছে, কাজলে কৈছে কি, তোমালোকে ইয়াতে আহি যোৱা, কিবা প্ৰব্লেম আছে মোক কৈ দিয়া, মই যদি ইয়াতে গুৰুমা হওঁ। ফোন কৰি পেলাই মাতিছিল, ইহঁতে ইয়াতে অহা নাই। কিবা এটা মিষ্টেক হৈ গৈছে মানে ভুলৰ কাৰণে। হয়, মানে ভুল বুজাবুজি হৈছে আৰু। ভুল বুজাবুজি হৈ গৈছে। সেইকাৰণে মই কাজলকো বুজাইছো, সিহঁতকো বুজাইছো, মানে এইটো যাতে মানে মিলি-জুলি থাকে সিহঁতে, মই যদি গুৰুমা হওঁ, বুজাইছো, বুজি পেলাই মাফ কৰি দিছো, কি কৰিব আৰু। নিশ্চয়, নিশ্চয়। আৰু sé baimatu baru léko lokon ríksu da. Amin dokkon? Nandini Das. Nandini Das. Accha, odokké dé sangol dungai. Accha, kapé kapé ikan malo, nok mote mane? এই মানে বুজাইছিলো, সিহঁতি বুজি নাপালে। বুজি নাপালে মানে। Main do édébo na, আচলতে মানে মনোমালিন্য ঘটিলে, মানে ভুল বুজাবুজি হ'ল, নহয় জানো? Odokké actually mane kajia dé malo, érang ekta ong holokké, নহয় জানো? কাৰণ এটা ফেমিলিৰ মাজত যিকোনো ধৰণৰ কাজিয়া ওলাবই পাৰে, সেইটো স্বাভাৱিক কথা, নহয় জানো? সেইটো যেনিবা পাব্লিক প্লেচত হ'ল, সবেই দেখিলে, সেইটোৱে কথাটো আৰু। ঠিক আছে, Guruma bulu dung, odokké jihetu agot kapé bulu minil kangkanpé চলি থাকা আজি। Édémpé aipé solikam, solikamsula du:pé. Mane asinsé mélig dung nai, নহয় জানো? Odokké Guruma bí sin jate Jiburi bulu sé kangkan bai. Bulu okumdokké duggéla du:nampé idungai. Odokké bulukké ৰুল ব্ৰেক কৰা নিচিনা হোৱাৰ কাৰণে bulu অলপমান পানিছমেণ্ট পালে। So, একো নাই আৰু, odokké bíro, asin édé mé:dir dang nai. Kapil malokon nai, akondé Facebook do kaigla, ajo asin mé:diru:yé, kapin ghotona édém tadpa ngo punung. Aro Kajol aro ma main suisam ngo émpila matagai. Akondé ludan no édém pakabikan, no édém pakabikan émné. Émpi ngo hi, ngo mé:mur suda ngo kinsur, kintu raijém malang ngo do idém édém lusar subigé ko. Édém mane ménbomda nom ngoi. Nom na gutom na no hin gubita. Ngo Mising ragam saipé mane do idém mé:mura dupé. Édé na. Ngoi ngombu mane kapil putan na malang. Hoi, do íngko kadung mana. Do íngko kadung. Arokké silo video sém kanggéla arokképé Mising ragam mainsubila. Ngo video ngom sin ya, arokké ngo, ngo community dém ngo, koi ludaggom ngo gíyéru. Ngo gíyéru. নিশ্চয়। Na, aru community tu dusurupé ai, odok uporiu mane Guruma bí, Guruma bí ngombu mi, omopé oto kubong ngo gíla:dak. Édé na do idé. Odokké যিমানে যি হওক, মানে sé bíro bulu tu, পৰিয়াল বা নিজৰ ané-abu da mala gísurisupé ai, বা নিজৰ ফেমিলিত থাকিবই লাগিব, নহয় জানো? Odokké তাৰ উপৰিও social media tu video bíl duyé émna bíro bu, hoi? Okay, édé tu aipé ai na dungai. Guruma bí শেষত কি ক'ব? Mu pa baru bulu jodi mainsu takum mo hin mainsu lagi pai. Hoi. Omang tu mépagla mang. Ai omang ké imurko idaggom tu yopagla:mang é. Imurdaggom bím dapagla:ma sin da, mépagla:ma sin da. Appíngém, appíng Mising raijém kumpasudung je ako dukun ko bulum sin sapulla mane dutobong. নিশ্চয়। Odokké sé:kosin mé:mura ma émla lubi lagi mai. O, mé:mura mayo. Mane actually mane video ém kanggéla akoné mane ludung na, mane somoi lagidak na. Kintu malo kajia dé actually érang akolokkéi. Kintu protect tu éralo mane géngka amsunam solida. Kintu malo géngka amsunam dé actually mane samajik mane platform no mane géngka amsunampé ika. কাৰণ যিহেতু মানে পাব্লিক প্লেচত হ'ল। So সেইকাৰণে appíng kintu. So তাৰ কাৰণে sé Guruma bí sin mane, sé:kom sin mane, mé:murko mala duyoka émna ludung. So, édébo na. Odokké aru lékot tatin polang koi. Okum okolok ken bai? Lakhimpur. Lakhimpur. Supak Lakhimpur okolo du:da? চিনাতলী আৰু ন? Odokké, বাইদেউৰ ঘৰটো? মোৰ ঘৰ বৰপেটা। বৰপেটা। হয়। এতিয়া ইয়াতে থাকে আৰু ন? নহয়, মই ফুৰিব আহিছো। অ ফুৰিব, অ আলহী। হয়। মোৰ মা হয়। অ, আপোনাৰ মা। Odokké mane sé Guruma ké ma ém da. হয়। So, édémpé মোতকৈ ডাঙৰ আৰু আমি সন্মান কৰোঁ। নিশ্চয়। নাই, ইজনে, নাই, সৰুৱে ডাঙৰক ৰেচপেক্ট কৰিবই লাগিব। আমি ৰেচপেক্ট কৰোঁ। অ, আৰু আমাক ৰেচপেক্ট কৰা নাছিল, এতিয়া শিকি গ'ল, বুজি গ'ল। হয়। মানে, kinkabong na kapé respect, আৰু ভুল কৰি কৰি শিকে মানুহে, নহয় জানো? ভুল কৰিহে শিকিব। হয়, হয়। যিকোনো গানটো পটককে গাই দিব নোৱাৰে নহয়। হয়, হয়। এইটো বুজাই শিকাই পেলাই, শিকি পেলাইহে গানটো ভালকে গায়। সেইটোৱে, সেইটোৱে, সেইটোৱে। Émpila ngo appíngém kumpasudung je bulum aima mé:yo, ngolum sin aima mé:yo. Édé na do idé. Édébong do. Nolu video dém ka:pangai tépé, jihetu hijiralok Guruma émnam ko du:tak, édé Guruma dém mane tatsumapé bulu poisa dém mane collection dogém bulu mane édémpé etgabgélam bulu díponampé ikang. So publicor agote édémpé díponampé ikang. So édém mane supak bulu, bulu aglíng kokki bulu édém kormo dém géttom na, supak bulu agé, bulu sikar surung ko aru supak kolokké mane, supak kolokké ekdom mane bí Ananda tai bí sin dei du:sutak nolu ka:pangai tépé, Ananda tai bí sin supak kolokké ekdom bí mane hijira émna lusuran dubong, nolu ka:pangai dupé, aru jihetu bí supak kolokké mane bíkké sin permission আছে আৰু। Bí train station station no bí sin supak kolokké mane poisa ém collection la:dakbong. Édémong lugéla, suran video sokko mépurupé. Next video do.